مہربانیں استاد واجہ عبدالرحمن صاحب، واجہ آدم صاحب، اے دگہ عوام ءِ توکا آؤکیں مردماں، توجیل سنگتاں، و اساتذہ کرام و اے اسکول ءِ نودربراں، السلام علیکم۔ منا باز وشی بوگا مرچی پروگرام ءَ گندگا۔ زندگی ءِ توکا منی اولی پروگرام ایں کہ اے وڑا منا خوشی دیگا۔ ما یک گونڈیں جہدے کتگا لیب گوازی ءِ حوالہ ءَ۔ تو کہ مئے کرا ہرچ کارے واسطہ زرے ضرورت ایں، کمو زر مئے کم بتا۔ و ما ایر کت کہ پہ شما کہ شمئے شریں لیب گوازی ءِ ہفتگا پہ شریں وڑیا لیب گوازی ءِ توکا گوازینیں۔ بلے آخری ٹائم ءَ مارا گوشگ بوت کہ ما کوشش کنیں کہ شمئے ہشت ءِ امتحان ہمدا بہ بیت۔ تو ہشت ءِ امتحان ءِ واسطہ ہمینکدا اسٹوڈنٹ ءِ ضرورت ایں، آ مردم ءِ کم ات، ہمے مارا 20 مردم ءِ مزید 20 سلاہ کنگی ءَ۔ تو ما چاریں اے پیسہ ما ہمودا ادا کنیں تاکہ مئے ہشت ءِ امتحان ہمدا بہ بیت۔ و ظاہر ایں کہ زر کہ ما داتا تو ما لیب ہم کنگی ءَ، لیب گوازی ہم کنگی ءَ، اسپورٹ ویک منائینگی ءَ مارا۔ تو اے سلسلہ مئے استاد محترم باز محنت کو، کوشش کو، و اے ہرچی کہ شمئے دیما ایں، اے درو ہمانی محنت، ہمانی کسے کہ درد کی ضرورت کہ مرچی شمئے دیما ہمے سامان زرتگاں، شمئے حوصلہ افزائی کنگا۔ و انشاءاللہ آؤکیں ٹیم ءَ ما کوشش کنیں کہ اگاں اللہ زندگی دات و ما ہمدا بوتیں سرکار ملازم، ما زانگ نہ بیں کہ شمئے لیبانی دعائیں کسے ہرچی کہ ضرورت آں، آناں پورا کنگ ءِ کوشش کنیں۔ انچو کہ اسکول ءِ اے دگہ مسئلہ و مسائل ہستاں، اشاناں پورا کنگ ءِ کوشش کنیں۔ ہرچی کہ اسپورٹس ءِ سامانی ہستاں۔ تو ہمے گپاں گوں ما باز شمئے شکر گزاراں، درستیں آؤکیں واجہانی، شما مارا عزت دا، احترام دا، مئے دیوان ءَ آتکے، اے دیوان براہدار کت، خوبصورت کت۔ مہربانی، باز باز مہربانی۔ اچھا، سخت واجہ سلامت، سلامت، تمہارا سر سوج۔ اچھا، میں سے کپ کے پاس کپتا مازن، انہاں ٹیمن۔ رسد پیسر مہمان ٹیم، کان ٹیم کے دار والی بال ءِ میچ ہو۔ کان ءِ ونر ٹیم ءِ کپتان بیئیت، واجہ اکرم صادق صاحب ءِ طرف ءَ انعام بزوریت۔ اگر نیت کرتے ہیں، سر تو وقت کرو۔ واجہ عبدالرحمن صاحب بیٹھا۔ اچھا، جماعت چار ءِ کپتان۔ واجہ محمود ءِ کرا چہ انعام۔ جماعت چار ءِ کرکٹ ءِ کپتان۔ اچھا، جماعت شش ءِ کرکٹ ٹیم ءِ کپتان بیئیت، واجہ آدم صاحب ءِ طرف ءَ انعام بزوریت۔ اچھا، جماعت دہم ءِ ونر ٹیم ءِ کپتان بیئیت، واجہ فدا ءِ انعام بزوریت۔ اچھا، واجہ مجیب صاحب کہتے ہیں، مئے والی بال آسیاباد ءِ ہائی سکول ءِ واجہ تحصیل صاحب کہ شریں لیب پیش داشت، بیئیت انعام بزوریت واجہ مجیب صاحب داشت۔ اچھا۔ اچھا، خاص کر توجیل ساتیانی، سنگتانی لاکھ منت کہ مدام مارا مئے گوما ہمراہداری کناں۔ اے وڑیں مراگشاں حصہ زوراں، اوشانی پچا کیمرہ، انو آج کل کیمرہ دور، کیمرہ بلائیں یک طاقتے، گوٹو شوق بلائیں چیزا کہ کیمرہ آج کل مارا کیمرہ بوگائیں۔ واجہ نادر صاحب، لاکھ منت کہ مدام مئے حوصلہ افزائی کو طالبانی۔ تو آؤکیں دوستو، مہمانانی کہ دور دور چہ اتکگاں، اشانی بھی لاکھ منت۔ واجہ آدم صاحب، واجہ عبدالرحمن صادق صاحب، و مئے اے دگہ عملہ و اسٹاف ءِ۔ Thank you very much. اچھا، طالباں، مئے 22 تاریخ ءَ بعد آتی چھٹی۔ چہ 2 تاریخ ءَ مئے ونٹر ویکیشن ءَ، یعنی چہ 2 تاریخ ءَ چہ۔ شما